Ole dadinggu, takalada ate ba tapatambuhan ne acara Pamaringi Ate, ne channel YouTube YKB TV Panewe Wejewa. Toma batarenge panali na Morinda, maida kata dengi pande wali barana, kaina batarenge kiaki, kata talu kata pakako tilu tolekanda iya ata iya ata. Kata sambaya. Dua ate kalu koko mu, Mori, nyawe ne lodo yame ana allimu ma imbo domona ni uma katonga. Pege mamarenge kowe di ate ni kabolamu. Papandege rama tilu tolekama iya ata iya ata. Mapandege manalua di doku mama dengama, lapata mapandege dama talu kiwe mapakako we tilu tolekama iya ata iya ata. Nyawe ne bina Mori kama kawodo katamba tidi baramu. Madengi pande wi pande ate wali baramu, lapata nyalu mamutua. Kanyako enga na tedana meyana iya ata, ga'i nagulake ili kiaki mamarenge ko li'i pia, talu e mapakako tolekama iya ata. Renge kima sambayama Mori, madeke rawege ngara namane mi Yesu Kareto. Ajangu Yesu, ajangu kau kam. Amin. Ole dadinggu, li'i na Mori parengena ne lodo, tadeke wage wali buku Renungan Wasiat, ne katoana winawe, Tabaya Tuba Da Ata Pareta. Tadeke wage wali kitab Mazmur 72, kawuku 1 toma 7, lapata mata 18 lapata 19. Takapa eta tanda ne lodo, Mazmur 72 mata 1. Winawe dina, o Ala, yako we paretamu barana maramba. Ole dadinggu pamanawarana Yesu Kareto, bata tambaya pane podudana, enga kainge bata tambaya di ata pareta. Tadengi nawe kalonga atena Ala, ga'i ka enga yana di pawesi mono mana kata manilo. Ga'i langi kapakako pandua wene pareta. Duki we rapana bata ana mabawe kalonga paretana, tadi babia domo pareta baru lapata tambaya di. Ole dadinggu rape na Mori. Neti kana ngube ni ngua ngomonge bata tambaya di ata pareta. Tapandege ne toro na pareta, bada na lewa raki. Na ulu powe, ba eta we kawade kana papareta da. Dede ge amanandi, lapata batulu ngatawi ole atanda dukagi. Pabei ate na Ala, ga'i nangu ne ito, ka enga dede dalira ata pareta. Palenga hida ala galetena, apo pakalena, duma nawe ne pareta tana. Dana tutu kiwe bata panyawe bata podange ngara parawi limana. Takawai kai ponda lapata tadekuna bata pakedewe tana wanonda. Ole dadinggu rape na Mori. Maida kata tambaya di ata pareta. Kata dengiwe ne manumar, ka enga ke todeta pala deta da. Ga'i enga nangu ne pawesi, mana kata manilo, lapata ate wai ambonu na manawara awali barana Ala. Kanyawe pawaida bapakako ge, bakodo ge lapata langidiwe ne tana wano asanga dua dana. Ole dadinggu rape na Mori. Ito rape na Mori akadenga kaida, ga'i katapakako wene andua tilu toleka, lapata papawilida. Tawainge panewe arami, tapaakawi ole atanda, dana tito kiwi, akadenga domo kaida, kata karawa manuwe pareta parawi na Morinda. Mono tadeku ngara pareta awaina, ga'i kata kole worondo pange moli manangu tilu tolekanda iya ata iya ata. Amin. Maida kata sambaya. Mamalangi go manawara Mori. Luka nawe li'i pia mukto do talara mutidi mambara. Ga'i nange ka enga nyama mama tabaya dumana ata pareta, paretana lapata mapakako we tolekada ngara dukana pawilida, neti pawesi, mana kata manilo wali tidi baramu, kanyako we pawaida luku dimangke. Nyawe kama toma duki gedi sambayama tidi baramu, renge kewe Mori lapata ni li'i pia di bola parengema. Kanyako we pawai manu mapakako we tolekama ye buata ye buata. Wali ne binane lapata mori wali wali. Amin. Ole dadinggu, dota ki na li'i na Mori parenge ne lodo, dobula kage like we, subscribe, mono pakita ge bara ole atamu, ole kai banawe, bupukako bei atena Mori Alamu, tilu tolekana ngara dukana a eta we neti li'i pia di kabolana maringina.